አሕባብኩም ሓይሳም መተንስየት ናይ እለ ሳዐት በርናምጅ ትግሬይት ግን አስተብዴቱ። ከሰልፍ ተፋሲል አክባር። ናይ እለ ሳዐት አክባር ከዲብ ተፋሲሉ። ዲብ አዲበር አቅሊም ጋሽ በርካ ለሀላ መርከዝ ኩልኩል እግል ለዐለው ማሌ 23 ወሬሕ ሳብዕ እበ ገብአ ፍሕስ ላቦራቶሪ ዐስር ነፈር ኮሮና ቫይረስ ጸንሐ እቶም። እሎም ክምሰል ጸበጠው ለተአከደው መዋጥኒን ቀደም እለ እብ ገበይ ጥልቀት ምን ሱዳን ለአቅበለው ቶም። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ለቫይረስ ለጸንሐ እቶም ዲብ ጋሽ በርካ እተ ሀለ እስብዳልየት መራዐየት ዓፍየት ገብእ እግሎም ለጸንሐት 34 መዋጥኒን እንዴ ሐየው እስክ አብያቶም ሱርሓም ሀለው። እት ኤሪትርያ እብ ዓመት ብዝሔ ለእብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው መዋጥኒን እስክ 261 ባጽሐት ሀላ። ምን እሎም ለ189 እበ ለገብአት እግሎም መራዐየት እንዴ ሐየው ምን እስብዳልየት ልሳርሖ ዲብ ህለው 72 ህዬ ዲብ እስብዳልየት ህለው። ውዛረት ዓፍየት 23 ወሬሕ ሳብዕ ሰነት 2020። እዳረት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምስል ሸሪከት ብናእ ወጠን እንዴ ተዓወነት ዲብ ከጥ አፍዐበት ከረን ለወዴቱ አሰናይ ዲብ መናብረቶም ወዐቦት ለድዋራት ዶር ዐቢ ክምሰልቡ ስካን ሐበረው። ከሪብ ለከጥ ሰበብ መሐገዝ መዋሰላት ወቀላዕ ዐውል ሓጃት እስትህላክ ሰበቱ እግል ዐቦት ለባካት መታክል ጋብእ ክምሰል ጸንሐ እንዴ ዘክረው ለረአዮም ለሀበው እትሊ ወክድ እሊ አሰናይ ታምም ሰበት ገብአ እግሉ ዲብ ዐቦት ለእተ ባካት ለሀለያ ደገጊት ዶር ሰኒ ክምሰል ለሀለ እግሉ ሸርሐው። ህቶም እንዴ አትለው ሸዐብ ምዴርየት አፍዐበት ክል ሰነት እንዴ ነዘመው እብ ሸክል ኬዋ ለወድዋ አሰናይ ናይ ዶሉ ሐል ለመጽእ ወከማል ለአለቡ ክምሰል ዐለ እንዴ ሐበረው ሕኩመት ለመሐገዝ እንዴ ፈህመት እበ ነስአተ ምስዳር ሐመደው። ሸዐብ እብ መጃምዕ እንዴ ነዘመ ሸዋሬዕ መዲነት ወአግቡይ ነኣይሽ ሰበት አስነ ዲብ አምዕላይ ሐረከቶም ወናይ እጅትማዕየት እቅትሳዶም ወራታት መርሆ ክምሰል ረክበው ሐበረው። ለረአይ ለሀበው ደንጎበ እብ ሰበብ ከሪብ ገበይ ባጥራት ለጸንሐ አውቶቡሳት ሐራት እብ ሐዲስ እግል ለአንብተ ለትከስስ ጀህት መትሐሳር እግል ተሀቦም አትፋቀደው። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ብዝሓም ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ሰብ አብያት እግል ጀሀቶም ምሕኬ ክራይ አብያት ወደው። ተቃሪሩ ምን ዓሸ ዑስማን። ዶክተር ዮሃንስ እሊ ለሸርሐ፣ አንፋር አወላይት ደውረት ክድመት ወጠን፣ ልጅነት አዳለዮት መጀለት ኩልየት ዐዲ ቀይሕ ናይ ሰነት 2020፣ አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ምዴርየት ምግብ አስመራ ወማሕበር ስኒት ቪላጆ 260 ከረጢት ደም እተ ሀበው እተ መናሰበት ቱ። እተ ሐልፈው እነ ስስ ወርሕ እብ ዓመት ተበረዓት ደም እብ ደረጀት ዓይላት፣ መሓብር ወብዕድ ተሽኪል ሸዐብ፣ ክምሰልሁመ መጅተማዕ ወአፍራድ ክም ዜዳ ለሐበረ ዶክተር ዮሃንስ፣ 99 ምእታይት እብ ምራድ ኖሶም ለልትበረዖ ክምቶም አከደ። ውዛረት ዓፍየት፣ ተበረዓት ደም ለለአትናይት ወለለአትደቅብ ኣላት ካፊ ወብዕድ መሻቀይታት አድመኖት ምን ለአግደ ዐዋምል ሰርገል ናይለ በርናምጅ ክምቱ ለሐበረ ዶክተር ዮሃንስ፣ መጅተማዕ መንፈዐት መትበረዖት ደም እንዴ ፈህመ መሻረከቱ እግል ልወቅል ላከ። እግል መዳፍዐት ገሽለት ኮቪድ 19 ለአንበተ ተበረዓት ሸዐብ ለአተላለ ክም ሀላ ምዕላይ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት ሐበረ። እብ አሳስ ለተቅሪር፣ ረውደት ቅዱስ ዮሴፍ 6144 ናቅፋ፣ መአሰሰት ዝቤ ኣላት ከርሀበት ግሎሪ 5000 ናቅፋ፣ ረውደት ቅዱስ ገብርኤል 4821 ናቅፋ፣ ረውደት ኦርሳሊና 3994 ናቅፋ፣ እት እንደ አፍራስ ለሀላ ጣላብያት 3400 ናቅፋ፣ ማሕበር ተዓውን ቅዱስ ሚካኤል ደንበ ሰርሓቲ ስካን አስመራ 3000 ናቅፋ፣ ማሕበር ተዓውን ርእሲ ዓዲ ስካን መዲነት ከረን 3000 ናቅፋ፣ ማሕበር አቡነ አረጋዊ ባርንቱ 3000 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ባንከት ወጠንየት አተው። ሕድ እበ ሸብህ ቤት ክስታን ብርሃን ዓለም ቅድስቲ ድንግል ማርያም ዓዲ ሙሳ ዲ 2000 ናቅፋ፣ ማሕበር ተዓውን ቅዱስ ሚካኤል መላዛናይ ስካን ከረን 2000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ተዋብ ደወሪ ዐንደብርሃን እምባዬ ዓዲ ጎምበሎ 2000 ናቅፋ፣ ክምሰልሁመ ማሕበር ተዓውን አማንኤል መላዛናይ ስካን ቶኮምቢያ፣ ማሕበር ተዓውን ማይ ህይወት በዓል እዝግሄር አስመራ፣ መአሰሰት ዝቤ ልባስ አፈወርቂ መልአከ፣ መአሰሰት ዝቤ ልባስ ደሀብ ተስፋ፣ መአሰሰት ዝቤ ስእኖታት ርግባት ምስግና፣ መአሰሰት ዝቤ ልባስ ገብረአምላክ ሀብተማርያም፣ መአሰሰት ኤሌክትሮኒክስ አማንኤል ምሕረተአብ ወማሕበር ሐው ሐት ሐተ እልፍ ናቅፋ ትበረዐው። እብ ጀህት ብዕደት ኤሪትሪን ስካን ሽዌደን እብ መናሰበት 20 ጁን አምዕል ሹሀደ ኤሪትርያ ለአንበታ ተበረዓት እንዴ አተላለው እብ ተውሳክ 17760 ክሮነር፣ ምን ሻርሆልምን እስክ ሁስቢ እብ እገሮም ለሄረረው ስካን ስቶክሆልም 8400 ናቅፋ፣ መጅሙዐት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዲብ ሁዲክስቫል 1100 ክሮነር ክምሰል ትበረዐው ምን ሰፋረት ኤሪትርያ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። እብ አሳስ ሐብሬ ወካይል ኤሪና ምን አቅሊም ጋሽ ባርካ ማሕበር። እዳረት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ዲብ ሆዩስተን ቴክሳስ ለህሌት እስብዳልየት ቻይና እግል ትትበአ መወር ሓለፈት። መዋጥኒን ቻይና ብዘማተ ምስጢር ተጃረት፣ ብሑሳት ወምልክየት ፍክር እንዴ ሸበከት ለሸከየት ለእዳረት፣ ዲፕሎማስየት ቻይና ምን ቴክሳስ እግል ልፍገሮ አዋምር ሓለፈት። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ርኢስ ትራምፕ ዐዱ መርከዝ ዲፕሎማስየት ቻይና ብዕድ እግል ትትበእ ክምሰል ቀድር ማሌ ዮም 22 ሐበራ። ለሸክወት እስባት ክምሰል አለባ፣ ለምስዳር ህዬ ምን ቃኑን በራተ ለትብል ቻይና፣ እብ ጀህታ ዲብ አሜሪካ ለትትመጣወር በሊስ ክምሰል ተህይብ ሐዘረት። ወዚር ካርጅየት ቻይና ዐዳ ዲብ መዲነት ውሃን ለሀላ ቆንስል አሜሪካ እግል ትትበእ ክምሰልቱ ሐበረት። እስክ እለ ጅንስየቶም እባ ኢተአመረት ሱልሓም ዲበ ቅብለት ናይጄርያ እባ ገብአ ህጁም ሐምስ ሸቃለ ረድኤት መነዘመት ምጅልስ ቅራን ክምሰል ቀትለው ዔማታት አክባር ሸርሐያ። ለሸቃላ ምን አቅሊም ቦርኖ ሐቆ ለተዐዘገው ክምሰል ቀተለው ለመነዘመት አተአመረት። ለሐዳስ ለሰቀት መነዘመት ምጅልስ ቅራን ለገብእ ወራታት ረድኤት እንሳንየት ለለዐንቅፍ ክምሰልቱ ሐበረት። እስክ እለ መስኡልየት ለህጁም ለረፍዐት ጀህት አለቡኒ ዲብ ናይጄርያ ሸቃላ ረድኤት ለአመመ ህጁማት ሰልፍ ክምሰል ኢኮን ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ እብ ሰበቡ ብዝሓም ምኖም ክምሰል ቀተለው ለአፍህሞ። እብ ሰበብ እሊ ህዬ ብዝሓም ሸቃላ ረድኤት መነዘመት ምጅልስ ቅራን ምነ ዐድ ፈግሮ ክምሰል ጸንሐው መተቅብለት ወደሖ። ሰዑድያ ወስፓንያ ለመስል ለሰርገለያሁ መሽሮዕ ብና መራክዝ ዐስከሪ ጥውር ማሌ 22 ወሬሕ ሳብዕ እባ ገብአት ዓደት ረስሚ አስተብዳያ። ብንየት ለአልጁባለ ለትትበሀል መርከዝ ዐስከርየት እባ ዲበ ሳን ፍራንዲዶ ለተአሰሰት መአሰሰት ብንየተ መራክብ እስፓንያ ላተ ሸሪከት ኖፍታንያ እግል ልሰርገል ቱ። ለዲብ ሰነት 2018 ፍንጌ ሰዑድያ ወእስፓንያ እባ ፈረመት እትፋቅየት ናይ ሐድ 8 ቢልዮን ዩሮ ለልሻቄ መራክዝ ጥውራት ናይ ጀው፣ በሐር ወሐን በሐር ህጁማት ሳይበር እግል ልጋብህ መቅደረት ለበን እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ሸሬሕ። እምበል እሊ ፍንጌ ክልኢተን ለደውለት መራክዝ ዐስክርየት ብዕድ እግል ልሻቄ ተእሂላት ወሰደይት ፈንየት እግል ሊደያ እትፉቃት ክምሰል ሀለያ ለልትአመር ቱ። ናይ እለ ሳዐት አክባር ትግሬይት እትላ ታምም ሀላ።